तो ये खलखो गोत्र से हैं और ये आप झंडा देख रहे हैं। हमारे आज जो अंतर्राष्ट्रीय कुँड़ुख़र कोहा बेंजा में शामिल हुए हैं। तो हम चाहेंगे कि देखिए, किस तरह से माहौल खुशियों से भरा हुआ है। हमारे पूर्वजों का जो आज कोहा बेंजा रोहतासगढ़ किला, ऐतिहासिक किला से जो है वो सुंदर तरीका से आयोजन किया गया है। तो हम दादा से चाहेंगे, दादा, आप अपना परिचय दे के आप बताइए कि आज किस तरह से आप संदेश देना चाहेंगे और क्या संदेश देना चाहेंगे? पहले तो ये रोहतासगढ़ में पहला कोहा बेंजा में जो आयोजक सबको बहुत तहे दिल से धन्यवाद चिअदम। और ई कोहा बेंजा एम्है खलखो गोतर गही दू ठू गोतर नू ओन्टे गही जोड़ा दोना लग्गी, ओन्टे दोना लग्गी। लेकिन इसन जम्मा ओन्टे दोना और जोड़ा दोना ओन्टे झंडा गही तले एम रअदम। खलखो गोतर ओन्टे इंजो हेके, इंजो गा बहुत प्रकार गही रई, लेकिन खलखो इंजो अलग रई। खलखो इंजोन, खलखो खोंड़हान ता आलर, खलखो इंजोन मल मोख़नर, एन्ने गा हाथी चम्बी नू भी जो खलखो इंजो जनम रई, अदिन भी एम खलखो गोतर नू अदिन शामिल नन्दम, और खलखो एम हाथी चम्बिन ता भी इंजोन मल मोख़दम। और एम्है तो गोतर खलखो हेके, और एम्है खलखो गोतर गही एम्है नेचर तो अबड़ा कत्थन का व्याख्या जादा नना पोल्लोम। लेकिन खलखो गोतर बहुत जुम्मुरकादम और दूसरा गोतर भी कने जुम्मुरकादम रोहतासगढ़ नू। आज बड़े तो खुशी लग्गा लगी। निंग्है मोबाइल नंबर चिआ और एड्रेस चिआ ताकि इंजो एकासे रई अदिन राखो और गुट्ठी आलर। हाँ, तो एंग्है नामे तो, एंग्है मोबाइल नंबर 9938446269। और एंग्है पद्दा हिके बलजुड़ी उराँव टोली, राउरकेला 16, जिला सुंदरगढ़, ओडिशा। अच्छा, ठीक है। और एन और भी एन धरम बहिन गरन आरिन बओन कि नीन खलखो परिवार ता एकदिक और खलखो गोत्र ता एकदिक तो संदेश चिआ। अरे जल्दी करा, शुरू होई गेला। जय धर्मे। जय धर्मे। एम इन्ना रोहतासगढ़ नू होरमा कुँड़ुख़ भईयर जमा मंजकर रअदम। इन्ना जे नम्है समाज गही पूर्वजन याद नना गे जमा मंजकर रअदम। नम्है पूर्वज एकासे नम्है गोतर उइयर, अरा इन्ना इस्ते आर चला केरर, लेकिन आ यादगार नू नाम होरमम इसन जुम्रअर की इन्ना कुट्टी एत्तर की नाम असन पूर्वजरिन याद नना लक्कर रअदम। और ई नम्है जे पहचान रई खलखो, ईद इंजो गही जे चित्र हिके, ईद नम्है पूर्वजर गही देन हिके, और ई देना नुम याद ननर की इसन नाम ओन रहने नू ओन झंडा गही किया इज्जकर रअदम, और इन्ना संदेश चिआ चाहदम कि ई कोहा बेंजा नू होरमा कुँड़ुख़र बरा और पूर्वजरिन तहे दिल ती याद नना। धन्यवाद। जय धर्मे। जय धर्मे। जय धर्मे।